Бур ӵукнаен, студиын Светлана Конникова, тодмато шаерысь иворъёсын. Бадӟым ву вӧлскон интыосын юрттэт сётозы Самараысь спасательёс. Сьӧразы ваемын техника но, тягач но пыжъёс. Вуэм спасательёс соос сю кузя, ужалозы Балезиноын. Та дырлы каргуртын тужгес урод югдур. Тодады вайытом, татын Чупчи шурысь ву ӵыпетэз кыриз. Соин сюлэсь ятыр юртъёсы ву пыриз. Ёрос кивалтӥсьёс та интыын шуэрес учыр ялӥзы. Балезиноын ужаз нимысьтыз комиссия но. Югдурез чаклало беспилотникъёс. Соин ӵош ӧнерчиос верало: тудвулэн тужгес лек вакытэз ортчемын. Озьы бере, ву алилэсь тросгес уз ни люкаськы. Али каргуртын улӥсьёс, кытчы ке мыноно луо ке, пыжъёсын сюресэз ортчо. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн куремезъя, тудву бервылэз утялтон радлыкез тупатонъя ужъёс кутскемын. Бадӟым ву кошкиз ке, юрттэт сётэмын луоз улӥсьёслы но. Ыштонъёсты лыдъялоз нимысьтыз кылдытэм комиссия. Та уж кутскоз тудву кошкем бере, шуиз Виктор Савельев. Нош Уваын мукет югдур. Татысь Нефтебаза микрорайонын улӥсьёс ми доры вазиськизы асьсэ шугъяськонэнызы. Соослэн азбаръёссы, гидъёссы, улон юртъёслэн мурӝолъёссы кылем арня кутсконысен канализаци вуын тырмемын. Кырсь но зын ву пӧлын 40-лэсь ятыр коркаосын улӥсьёс. Куанер пуны бӧрдэ, кытчы кариськыны уг вала, карез вуын. Ву пыремын кузёосызлэн коркаязы но. Оглом Ува посёлокысь Нефтебаза нимам интыысь куинь ульчаосысь 40 пала улоно-вылоно коркаос кырсь но зын ву пӧлы выемын. Со всего посёлка канализацию возят сюда и сливают вот в этот пруд, выход в этот пруд. Всё сливается этого, да? И вот наполняется. И сейчас вот эта вся, извиняюсь за выражение, грязь полилась на огороды, всё забило, все огороды. Вот эта вся канализация, всё это в огородах сейчас стоит вода. Со грязь быдэс Уваысь лыктэ, чисто таре ми доры пыриз. Ми вот раньше шур мынэ гинэ, али гинэ но ӝут гинэ, знаю, мой быгатыны. А ми уже затопили с 12-13 числа. Сыӵе ми улӥськом. Улӥсьёслэн верамзыя, каргуртлэн шортӥз мынӥсь кырсь вуосын гумыосты сузязы. Нош нимаз улӥсьёслэн коркаоссы дортӥ кошкись гумыос утялтытэк кылизы. Шунам лымыен ӵош канализациысь кырсь ву уй ӵоже бакчаосы но коркась гулбечъёсы люкаськиз. Адямиосты резинка сапегъёс утизы ке, гидысь пудо кык нунал талэсь азьло ай зын ву пушкын калано луиз. Поросята на палатях живут. То есть первый раз я поднял, вода пошла, вся поднялась. Соответственно, поднимал здесь. У коровы доходило до конца. Спать на навозе спала корова. Это куда годится? Как так делали растительную систему эту? Водоотвод. Зын ву пӧлын уяло мурӝолысь сад-бакча емышъёс но. Эдуард Лобанов картошказэ поттыса вуттӥ, шуэ, банкаосысь емышъёс вуын. Гулбечын ву до первой ступеньки вал, банкаос ваньмыз уяло вал. Али уже как бы на место вот пуктылӥм ини. А татчы ву ноку но уг пыра вал. Вот со чесноосты маре каризы, лесозаводэз ӝутӥзы, а милемды дак озьы ик кельтӥзы. Сюрес лэсьтӥзы, кылем арын-а, вадлен арын-а, зимой такой слой понӥзы песок, и всё. Пиналъёссэс анай-атайёс тыбыр вылазы потто ке коркась, сӧсыр арлыдоос гуртазы пытсаськемын. Шуак кулэ луиз ке, ӝоген юрттэт сётӥсь машиналэн но пыремез уз луы. Ёрос кивалтӥсьёслы но МЧС-лы вазиськемзы одӥг КамАЗ луоен но дасо пала пулэн юрттэт сётӥз. Вӧзаз кивалтӥсьёс эшшо одӥг дэмлан сётӥзы на. Юртъёсысь арбериосты вылӥегес тубытоно, пе. Мы основные каналы прочистили. Все, конечно, прочистить невозможно. Отчасти мы обращались к населению с просьбой принять активное участие, потому что ведь мы посёлок городского типа, и мы всегда говорим, что это обязанность жителей участвовать, очищать эти входа в трубы, выходы труб. Ку кошкоз зын ву, тодмо ӧвӧл, нош золгес зориз ке, вылаз ик шурысь ву но тубыны быгатоз на. Светлана Конникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош куазез чакласьёс шутэтскон нуналъёсы зор верало. Чапак со зол люкатыны быгатоз Ува каргуртын улӥсьёслы. Пӧсь уз луы туннэ но, омыр 11 градусозь гинэ шунтӥськоз. Со котырын ик возиськоз шутэтскон нуналъёсы но. Но соин ӵош кӧснуналэ но, арняе но зороз, тӧласькоз. Выльысь шуныт кариськоз вордӥськонысен. Кизнерын утиськись ӝыныез котыр хими ожтӥрлык быдтэмын. Лыдпусъёсын верано ке, 3000 тонна пала. Вераны кулэ, хими сурэтъёсты быдтонъя Россия улосъёсын интыяськем вань огетъёсты басьтоно ке, ужа на Кизнерын интыяськемез гинэ. Татын ваньмыз азьвыл чаклам радлыкъя мынэ. Ужъёсты йылпумъяны чакламын 2019-тӥ арын. Со сярысь азьвылгес ивортӥз вал хими ожтӥрлыкез возёнъя но быдтонъя федерал управленилэн кивалтӥсез Валерий Капашин. Шаерысь эмъюртъёсын оптимизация ортчемез чаклалоз Россиысь тазалыкез утёнъя министерствоысь комиссия. Со сярысь вераз Кун Думалэн тӧроезлэн воштӥсез. Андрей Исаев пусйиз, та пумысен вераськон вал ни министерствоен но. Золгес сюлмаськыто ФАПъёс но стационаръёсын интыосты кулэстон. Вераны кулэ, шаерамы оптимизация кутскиз кӧня ке ар талэсь азьвыл. Туэ оптимизация пыр ортчыны кулэ 18 эмъюртъёс. Удмуртия Россиысь бюджет кодексэ воштон-ватсанъёс пыртыны ӵектэ. Соос герӟаськемын 50 процентлэсь ятырзэ люкам вытъёссэс федерал коньдэтэ ыстӥсь улосъёслы ватсаса юрттэт сётонэн. Кунамы сыӵе субъектъёс куать: Удмурт Элькун, Пермь но Красноярск шаеръёс, Оренбург, Томск но Калининград улосъёс. Ватсаса уксё кулэ нырысь ик та улосъёсын инвестици ужез кужмоятон понна. Кун Кенешысь бюджетъя ӧрилэн тӧроез Софья Широбокова валэктэмъя, 2015-тӥ арын налогъёслэн быдӟалазы 138 миллиард манет люкаськиз. Нош улос казнае туж пичи люкетэз, 48 миллиардэз гинэ кылиз. Выт люкылонэз но куд-ог мукет капчиятонъёс шараямын вал мийым сӥзьыл Удмуртилэн Москваын нуналъёсыз дыръя. Табере 10-тӥ, 12-тӥ инвожое элькунамы Москва кар думаысь делегация вуоз. Аслэсьтыз делегацизэ ыстоз Россиысь шоркарысь кивалтэт но. Нырысь валысь чакламъёсъя Удмуртие Сергей Собянин но лыктоз. Удмуртская нимо ульча кылдыны быгатоз Москваын. Таӵе курон вуиз кун шоркарлэн мэрезлы Сергей Собянинлы, вазиськизы одӥгысьтыз муниципал кылдытэтысь. Удмуртская ниманы малпало Перово микрорайонысь одӥгзэ ульчаез. Со бордын интыяськемын Павел Аносовлэсь нимзэ нуллӥсь урам. Та воргорон тодмо тодосчи-металлург, будэмын Удмуртиын. Тодады вайтом, талэсь азьло вераськон мынӥз одӥгез урамлы Кузебай Гердлэсь нимзэ сётон сярысь. Соин ӵош пуктэт кутэмын ни Михаил Калашниковлэсь синпелетсэ, пыӵал тӥрлык лэсьтӥсьёслы сӥзем сквер пуктон сярысь. Удмурт литературалэн азинсконэз сярысь вераськон мынӥз Ижкарын. Кун Кенешын та ужпумлы сӥзем котырес ӝӧк сьӧрын пумиськон ортчиз. Ужрадэ пыриськизы Кун Кенешысь депутатъёс, тодосчиос, журналистъёс, тодмо писательёс но гожъяськон удысэ али вамыш лэсьтӥсьёс. Пумиськонлэн кулэлыкез валамон, пусъё кенешонэз радъясьёс. Улон азинске, кылдо выль авторъёс, соин валче литература но выльдӥське, воштӥське. Озьы бере, выль тодметъёсты эскеремез, дунъет сётэмез кулэ каре. Кызьы пусъемын вал кенешонын, туала удмурт литературалэн одӥгез тодметэз — билингвизм. Егит кылбурчиос удмурт кылын но, ӟуч кылын но гожъясько. Одӥг ласянь со умой, авторез тодыны кутско, уродэз — егит автор творчествоя кужымзэ быдтэ. Озьы ик пумиськонын шараямын вал удмурт литературалэн мукет туала тодметъёсыз но. Пересьёсыз но туж умой но тунсыко ужало. Соин сэрен вот пӧртэм поколениос вот огазеяськыса удмурт литератураез, удмурт кылбуретэз азинто. Но вань на со сяна проблемаос, и вот сыӵе ужрадъёс соос юртто милемлы валаны, кыӵе бен проблемаос вань. И кыӵе амалъёсты уже кутыса вот та проблемаосты ми быгатысалмы решить карыны. Кияса ёросысь Удьяди гуртын лулчеберетъя центрлы туэ 10 ар тырме, нош 6 ар кызьы усьтӥськиз турмаршрут. Гурт улонэн тунсыкъяськись адямиос отчы ӵем гинэ вуыло. Адямиос табере акыльтэмын ини за границае ветлыны, соослэн кыӵе ке но гуртысь адӟемзы потэ, асьме марымес. Но гурт улонэз шуод-а, мар-а. Чылкыт луэ татын, воздух капчи шоканы шуо, кудӥз дэн мӧйыос вашкала дыре, пинал дырамы вуиськом шуо соос. Шумпотыса тӥни озьы лыкто, кошкемзы но уг поты ни. Татчы вуыса, арлыдоос пичи дырзэс тодазы вайыса ӵемысь синвуасько. Нош покчиос шумпото табань, перепеч веръямзылы. Соос татын учкем-ветлэм сяна сьӧд но тӧдьы мунчое пырыны быгато на. Центрын ужасьёс азьланяз татын пудо вордыны малпало. Вал, кеч, курег. Пӧраськемъёссы асьсэ сиёнлэсь мед луозы шуыса. Нош турмаршрутазы эшшо одӥг инты пыртозы — Сарали ошмесэз. Нош таиз берпуметӥез ивортонмы. 1-тӥ куартолэзьысен Удмуртиын 52 маршрутъёс усьтӥськозы. Ужалозы транспорт огазеяськонъёс но ужбергатӥсьёс, вераз Элькун Тӧролэн но кивалтэтлэн администрациезлэн воштӥсез Андрей Лещинский. ИПОПАТ усьтоз 22 маршрутъёсты, автобусъёс ветлозы Дэри, Пичи Пурга, Якшур-Бӧдья ёросъёсысь сюресъёс вылтӥ. Удмуртавтотранс ужалоз Вотка, Глазов, Можга но Эгра ёросъёсын. Татын 11 маршрутъёс усьтэмын луозы. Нош ужбергатӥсьёс ужалозы Ижкарын, Сарапулын но Ува ёросъёсын. Капчиятонъёс чотын ветлӥсьёс понна воштӥськонъёс ӧвӧл. Соос ортчем арын сямен кельтэмын. Ӵукна понна ваньмыз. Пумиськом ӝытазе ик дышем дыре. Ӟеч луэ.